Anandabazar YBA region ni bsing yo ni keha unit tong ou Raimoni Para hing ye. Aro Raimoni Para wo, aro Anandabazar region ni office bearer officer rao thanng ye, OB rao ni loge akhe Anandabazar ni PS ni OC pho no tongsing ou. Akhe aro Raimoni Para wo thanng ye awareness program khelai ha. একবার, একবার কুয়াই লাগাইছে। Kuai kaimo. Kuai kai khe. Kuai kai khe ek bochor giya 2000 kai ha. 2000 kai khe jukle মা বাবা, ভাই, বোন যারা আছে গার্ডিয়ান, তারা বাচ্চারার পিছে লাগিয়ে পড়ে থাকতে হইবে। এখানে যেটুকু করে, তারপরে আনন্দ, আনন্দ না হইলে তারপরে কাঞ্চনপুর, এরপরে না হইলে কুমারগঞ্জ, ধর্মনগর, মানে পড়াইতে হইবে, কষ্ট করতে। Besi bang, khe bale ain phayung bang bai na, baini chirong bo khe bang, otoro para je jormo kortom. Khe bale tre mhama khe jang chini usi sa kha khairi khau khairi khau ye. Bagan khemole tma tma la ungphi. Akhele khe bale huba haba khemole tma tma la ungphi. Tini yo chung lekhan bo e sa ye thang, thang se khe. Jang boro tini bo SB de, SB ne, SB school bai khe chung class 10 rao pore nai khe. Chung boron tik sal malai sal na. Hingkhe chini bo panda wo aro jaga wo betha khe problem phai ou. Maja, chung puila wo chini nouh kre aro jaga wo. Hang ye nouh, nouh bara ma tongnai chung. Bini thing yo. Ne, chini betha khe khokchimo thai ha. Chini para, ain para nao pho sinai nai. Ain para khe Darphang se. Ang khe tini yo para ni tongmung chamung kaham, chung tonglai ma, tui dulnai kaham bai kheno. Chole se no tui. Ani bini khudui yo khe chung thani chini para ni bugra chudri. Tini yo se chung bono skang kau ta kaham sa kha, na bo, na bo. Khao namo khe tini siya rao no bujai nai ma. Joto le siyang ya, himba chung le so salai ma se, chung le keha bo sini khe. Chung ching chung yag rom ye so salai ma se. Je keha chu yang tong khe, bono thanng ye nangkhruh ma se. Chini YB ni naisuhmo mthai ma bono. Tini chung bono nangkhruh sa dei ba bono abo dei rao khe chung bangma khe nangkhruh mai ya pho. Tini chung jang rao phaimo le nrao no akhen ma ri nai, akhen ma sung nai. Phaimo ya. Kaya. Bo line kroi tongmo, line pare ma rao. Abo dei ma jat rao pho chini phai kaya. Current kroi tongmo, current phai ma. Abo dei ma jat rao pho chini phai kaya. Are pho,